Ede ndi rawimu na mbero wawa, wati wara karawi makalai. Alae. Au jali, oke, alae ake haju e. Kini canga ada mata udah. HP ake ja. Oh, dia. Kalau sama ke fana ita ya? Fana. Iyo, fana. Oh, ternyata nggomi mu. Mai re. De wa au jali nga sanda. De mbo na lampa weli sanda bau 25 sanda ni? Soi mai weli nahu le. Alae. Alae, ai pendeta capu. Alae. Ira. Mawu e. Aku sangat mencintainya. Wajo e, nara bake. Kurus sekali. Wajo, kurus sekali batu. Kurus sekali. Alae lenga, wa'ura bontok la e. Wajo sekali wali. Sekali wali, Wajo, harus sekali wali. Tampara ana e, ti ba isi. Wajo ro, caru ndai pea re, Wajo ra sekali re. Ayo ra, hanta sekali re. Kurus sekali. Iya. Kurus sekali ake ana lenga, tidak. Hargai ana doho sera ni. Alah. Ya. Bune caru jetekan. Teka barang e, barang ta biasa weli kai ni. Barang. Ti loana wadau. Oke, kurus sekali. Cintaku padanya bagaikan rembulan di siang hari. Ya, masih pandai ni. Bohong, pandai ni. Wa'ura sara ede. De na nari jawab ni, Bro. Wa'ura tampara eda. Ti ra wa'u poda na, Bro. Ganti banda re. Ti ra wa'una, Bro. Sekali lagi ya? Aja ra. Kone mpune pe ngau. Ti wara dou ma wa'u lawan alkohol. Yo, modal aja, Bro. Tapi kontrol lah sato'i, Bro. Tetap kontrol, kawan. Cou si ma tio. Hah? Cou? Cou. De kidi lai kone kidi robo, kidi doa karo ai. Ede ndi rawimu na mbero wawa, wati wara karawi makalai. Ta ntau ja kesadaran mori, ai ja nono ngaha wura puasa ni, ngaha nono rero wura ni ncai. Ta ntau ja ku iti tuta manusia, ai ja ntau iti tuta iblis. Te mori e, ditambah-tambah kai wekimu mori. Nangga hodomu. Ma da ka afi ra ka. Peso ba nono kandedemu do ba tonggu ma afi ra. Afi aka di ma ka'a nggomi doho pea mademu. Ngoa mana di loi lokomu re. Ti bade di pergaulan ana muda ka. Lao maru midi. Lao maru midi, lao maru midi. Au, tidak ada yang mana. Lao maru midi, ta midi. Lao maru midi ta. Aina bade rawi ana muda. Alae. Wa'una di tau kaimu re. Lain mana? Nono. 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 Kau ne lawan har. Kendali. Kendali. Mau ya gue. Alae. Sudah indah ye. De ringu lalo lenga, bayangkan tato ake. Tato ake re ka'ampa-ampa ba Abu Tua aka. Ndai harus tunjukkan jati diri dong, apalagi ndai mawu ndake. Ringu lalo. Te na'e nawa poda na Abu aka e, sara siwe asana. Bune si. Abu au ngarana Abu aka ne? De aka taho ma ngara Abu Uli re. Iya. Abu Uli di made ulu. Abu Uli de. Aka taho dou ma mbou, au ngarana, dou ma mbou keras nggahi re. Abu Uli, Abu Uli. Pala ndake ku. Ta buktikan ku ndai lenga e. Poda ndai keras ya. Iya, ta buktikan romo. Pertaruhan harga diri ndai pemuda ake re. Iya. Ndai ana muda ake re. Bune si. Kalau ndake ndai dua. Wara ilau, wara lala, pokoknya batu pemadai. Bune dengan dua ana domo. Mina ta ake, ntero ya. Pokoknya nikmati aja hasilnya, PT. Lembo ade re. Ana, sekalian lao rongko ro, ndai kan ti wara rongko e. Mana, mana, mana? Anu, lembo ade saja. Halo, Bro. Halo, Bro. Lembo ade, Bro. Iya ra. Tos. Nah. Ayo ra. Ayo, salam. Iya ra, Brokis. Tuh, jangan nih, Brokis. Mai ra. Tuh, tuh. Mai, nari jamu ni, Bro. Mai, mai. Mai ke mana? Nari yo. Aman, aman, aman. Au jali, Brokis, alae ake haju e. Mai ra. Na, lampa, lampa, lampa. Ede, ede, ede. Mai ra. Iya, lao ta besi, nice. Wis, tim pedok, labo ndo'o ake, na ti edi tinggal la ba dedu. Oh, ke HP. Ne, kau dah bukber. Mau ta iPhone dan. Caru. Untuk kenapa? Caru lo. De mbe na we. Kahari kai nahu de mbe to'i anu, dai te. Caru romo. Anak cowok sih dai te. Caru romo. Ka'ingge-ingge na weki. Kau ma ni sangka. Nuntu labo ori ra ama, nuntu labo nahu. Lenga horau, nice. Ni, foka, na wa'ura pu foka ka sedung pu'u haju. Tado aja ka hanu aka. Kabande-bande na weki ntona nahu. Kanta nahu nono ntiri. Caru kaha pas ya, tapi. Nga edeku anu, ngoa ao wali na nahu. Kau nda maru nahu. Tado kacingga mena isi mada, na wa'ura na cingga ku kanti. Pai dai ai ndo sepa bura labo afi. Au kum kada dasi. Tiba tireke na weki 30. Abu Uli ma iri. Au kombi di tala si akan de. Kate ja ma nuntu nahu e. De maki na nuntu kese. Nde lampa apa la nuntu nahu akan wa'u pala, tikina wara cambe-cambe ma nggomi. Musaka na ma ina e. Ketemu nuntu cinta. Nama-nama curhat, rabi cingi canga, ada minta tidak. HP ake ja. Oi, ja. Oi. Au di kandake kaimu HP mada, Abu e, alae. Kau ma mbia laina HP itu, ni pala ma tuta, laina. Alae. Kade ma nuntu nahu akan wa'u. Alae, wa'ura mbia kandake HP, Abu e. Mune ngoro oi nuntu nahu akan wa'u. Alae, de ti kana au, ti kana ka dosa. Ina, de ti kana Abu aka lalo. Tiwara lalo na Abu doho e. Ake pala Abu Uli re. Nahu ni ma weli cepe, nco jago. HP mada, Abu. Dua tolu mbua kan weli cepe na. Taho sura sentudan kami. Juga, Abu re. Tendau aka taho rojomna wa'u daka. Kalindo-lindo ni si mada, de honggo nda wa'ura bune kere dudu. Taho kena ba foka bune satumpu afi. Toba haju na'e de, bure ya e. Ma dahu kami. Tuna wati sengke kere na. Tidak kami taburu. Abu, aina mboto nuntu ita. Au kata nuntu? Mada roa kade ita. Fiki mada roa eto sampela, laina bune ita dou ma tua. Iyo sampela, sampela nono ni kincai. Sampela taho-taho, kalau pa sampela sujud di sajada di sigi de. Wati arta mu kai-kai. Kalau sampela nono, nggomi sagela dua gela. Abu. Fiki pu. Ita ke wa'ura tua ku sakali, jama pa mori mada mu au. Ya, Abu. Jaga ele. Leki nggomi doho ake. Wati, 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 abang e. Kone tolu, dua tahu. Orang lain na. Lain pa isa. Isa dua weki si, oke. Kone weki 30 de foka mu. Ne'e fana mada ita, wara fana mada de ta. Wati abang, wati. Fana. Iyo. Midi de bang. Aku di ka midi ma hanu na. Haju mana. Tempat tu lo konggo mi kaim na. Ne'e fana. Kalau sama ku fana ita ya. Aina mboto nuntu ita. Ku fana poda mada be. Mada mu au. Fana. Iyo, ku fana. Oh, ternyata nggomi mu. Alae, meresahkan warga Dompu fana, bro. Alae. Kenapa? Aku fana itu ta baran. Kenapa cara sapa kande bau ni? Alae. Dou itu ma made, anu fana itu. Dou ta baran ncara. Alae. Au ku dosa. Ayo, Bang, orang apa, Bang? Kangampu, kangampu. Kangampu, Abu e. Bune sana ja fana nde ra kabdou nggomi. Sanda, sanda, sanda. Sanda, sanda, sanda. Mai re. De wa'u jalan, sanda kere. Tembo lampa mbali. Sanda bau, sanda. Sanda mbali na, alae. Alae, alae, pendeta japu. Alae, kangampu, Abu e. Mai taho sura, Abu e. Motor ti itu. Iyo, iyo, motor, motor tiri, Abu e. Iya lah. Alae kangampu, Abu e. Alae iyo. Iyo Abu, kede. Tonda kaimu HP mada re, Abu e, irae, de HP ma lelo re. Enggak mau cara HP kan ya. Iyo, Abu e. Mai tau bere. Cipa baju ba mada. HP ku, Abu e. Coba. Mai, Abu e. Ya ti wara na kecil ira bicara. Kataho wa'u ede, Abu, kataho wa'u ede. Nda kira ayu, nggomi doho pala meresahkan warga Dompu doho ni. Ede mada doho ra ma. Tona gini, mbuipu karawi fana. Watira, Abu e, tira ne'e fana dou mada. Abu ceramah dia. Coba, coba tadi. Mbuipu karawi fana? Watira, Abu. Mbuipu karawi fana? Iyo watira, Abu e, watira ne'e fana dou mada, Abu e. Au ncara na dou, au dosa na dou di fana kaimu? Alae, ta kande wa'u Abu, fana na ke. Mada doho di ade rewo kalompo-kalompo re, taji tenggo geng si, mada doho gabung aka na e. Alae iyo, Abu. Aina di ade, aina nuntu di ade rewo kalompo, nenta ka fikimu. Dou yang pertama, dou wati wara dosana fanamu. De bune be seandainya hina de ka fanamu dou. Aina nuntu ma hina fanamu, kone wa caki ba rui saja sandede, berbeda. Ku kangampu. Nuntu hina fana. Mada doho sadari. Tahu berarti barang cara rawi fana dou. Ku tira, Abu e, ku tira, Abu. Watira na e. Aina katira. Watira, iyo. Ente nggomi receh. Nggomi raure, aina katira. Mada re receh ake. Aina receh. Bune la nuntu nahu e si. Ntau kesadaran si mori. Tira ra, alae ya. Satera-tera na wadu dambe, na wadu mori, na wadu sori ra'a pa. So nuntu si ngaboi. Satera-tera na hanu tabe'a manusia na ntau kesadaran. Iyo, Abu. Bela na punya aing ntau kesadaran. Iyo, ku sadar ake, Abu. Ku tira. Aina kasadar, aina kasadar. Ndi au ma ncihi ndai, au ma ncihi ndai rewo ge na. Ya, watira fungsi ndai lenga re. Wara na di taho kai mbe? Wati wara fungsi, wati wara manfaat na fana ba dou. Iyo, Abu. Au si raka? Wara pili ra ade dou, wara ma sangga ra ade dou. Wara jana. De mada doho tira tempu ama ja ke, Abu e, watira. Wara pikir masa ni baik dou, fana dou. Cihi lenga, au kasi ade di dou ma tua ndai e. Mena seluruh ma pui fana ka tuba dou. Laina oha kato, laina soto ngahamu ka pui, ka oha tota dou kandara, oha minci ro kombi ka. Kombi oha sisa ngaha na ko. Iyo, Abu. Watira, Abu, mada doho ma dula ra, Abu. Dula ra, Abu. Hori ra mada, Abu, ku dula. Ma laina lapor mada doho ka polisi, Abu e. Iya, lapor. Wati lapor nahu, wati ngau ka lapor. Tapi koko bara nggahi re eli mbau. Mu sadar, nggahi? Iyo, sadar, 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 sadar. Sadar, maja, maja Dompu. Sadar, sadar, kuat, sadar, sadar, ya, ka elim. Iyo, iyo, sadar. Sadar, iyo, baik, sadar. Muka rabi wali si nai didis. Aina kancara ma nahu. Iyo, Abu. Ncipa baju ba'u mada. Kalo rape, kalo rape ka umam, kicak rape ni kicak. Ka umam. Baju mada. Kalo rape. Saja baju. Awa, sian tuh ne. Ncipa baju, nahu saja HP saja, waura ate ba Abu Uli. Awali baju mau dua ake. Iyo, Abu, kangampu ya. Coba. Bawa ujar kain sadar mena. Pala ndai sitaki, sitaki guys, pana dong ya. Iyo, Abu, kudu. Iyo. Pokoknya apa na ro? Yo, cepat, cepat, ni Abu ni, cepat tangan. Lah, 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 anu, anu, tutup. Nela, nela, nela. Tampung kan? Alah. Alah. Alah ya, Brongki. Ya, ternyata keras poda pala Abu aka, Brongki. Iyo romo si, ma keras dou aka. Iyo. Aka taho mangara Abu Uli re ni. Oh, aka mangara Abu Uli. Ede Abu Uli ma keras poda, ma sara siwe. Sara siwe asa. Pala kone na sara siwe, Brongki, Abu, termasuk ana lu'u ke baka nggahina Abu. Iyo ni, lenga, kone nahu rau wara si, alah, wara si fiki-fiki ka nahu ni. Ede taho. Labo au si ti selamanya ndai kan mori kandake mpa. Iyo ni, ba fana ra bahe de. Iyo. Tiri nahu waura sadar, sadar tampu'u ma ake yo. Iyo, nahu ne'e lao ka sigi, lenga. Pala nahu waura kone lao ka sigi rau, lenga e. Kone sambea. Pala ndake ndai bop nono ka ndai e. Na tarima ba Ruma, kira ndai sambea ndai bop nono ka ro. Ya. Pala ringa ku nggahi usta, Ruma e, lenga e, pernah kade'e ku ceramah usta. Bune, bune, bune? Mbui pu nenti bana. Iyo, au nggahi, au nggahi? Nggahi di surat Az-Zumar. Az-Zumar. Ayat 53. Au bunyi ayatna? Artina mpa bade. Oh, iyo, iyo. Katakanlah, hai hamba-Ku yang melampaui batas atas diri mereka sendiri. Iya, iya, terus, terus. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Oh, tidak. Sesungguhnya Allah akan mengampuni dosa semuanya. Dosa sara'a si nggahi ru. Ternyata kangampu ba Ruma pala dosa ndai konena ore pala. Iyo. Alai tirne kandake nahu, lenga e. Nahu lenga e, na kangampu poda ja ba Ruma, lenga e? Na kangampu, lenga e, nggahi usta ka, kone bune bena e dosa ndai, lenga e, na kangampu ba Ruma. Sedih ja ade, waura tala, lenga e, tala. Iyo, tama ni ndai e, waura raso. Iyo. Sende toba lo ndai e. Iyo, mai. Iyo. Te usan dan aku. Lai be balik supaya sana nanti coba saja nih. Ini aku bawa. Tutu, tiga, action. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, amangadi ake, mada doho barusan ndawi konten komedi kaitan dengan panah liar ya. Mudah-mudahan selesai ndai tanda sama konten mada doho tadi, tercerahkan dan tersadarkan ya. Ya, amin, amin, ya, amin, buat pemuda, ari doho toto'i mada ara Dompu. Di luar Dompu pun begitu ya, ta wi'i paki kebiasaan, mungkin kebiasaan panah liar yang merugikan warga. Jadi di pembuatan konten ake, mada doho collab ya, tiga channel ya. Ya. Ya, empat, empat channel ya. Ya, empat channel. Channel siapa? Detal APD. Detal APD. Ini Abu Uli Official. Kemudian Pemuda Hijrah Mengaji. Di mada, channelku atas nama Ferry Mulyadin Project ya, channel officialnya Amal One. Dan mada doho berharap, tentunya sama-sama berharap ndai ya. Ya. Kepada pihak kepolisian lebih mengintensifkan ya, patroli-patroli malam ya. Ya, betul, ya, betul. Untuk membina tentunya adik-adik kita yang tergabung dalam aksi panah liar. Iya. Dan sejauh ake, terima kasih ndai ya. Ya, terima kasih untuk pihak kepolisian ya. Terima kasih kepada Kapolres Dompu, pihak kepolisian yang sudah berperan aktif ya, yang selalu menjaga keamanan, memberantas panah liar. Ya. Ya. Ada ndak masukan dari kawan-kawan semua? Ya, saya masukan, saya. Silakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesan buat teman-teman atau para orang tua, jaga kataho mena ana to'i-to'i. Iya, betul, betul. Jangan sampai pergaulan bebasnya mengganggu buat para masyarakat di luar sana. To'i ndiru sura mpa fana jau. Iya. Loa si de, aina fana manusia, fana ba nasi. Ah, ede, ede, ede. Fana ba nasi mpa tu'u di fu'u haju. Ba wara ndi pamer ndi isa. Iya. Aina fana manusia, au gunana? Betul. Ede sandede mpa, pokoknya sandede ya. Ntau-ntau mena kesadaran. Silakan, harapan bagi dou. Oke, pesan saya, jangan sekali-sekali istilahnya bergaul ataupun apa, panah liar ya? Panah liar. Nah, kalau kalian punya keahlian memanah, janganlah memanah orang ataupun siapa pun dah. Ya. Ikut aja olimpiade ataupun apa. Olimpiade. Keren itu. Keren, keren. Sangat menginspirasi. Gunakan, ya, gunakan keahlian kalian, nah, untuk hal-hal yang berguna. Itu aja sih. Hal yang positif ya. Yang positif ya.